Кудымкарскӧй экстремаллэз чулӧтісӧ авторалли Юрлинскӧй районісь вӧррезӧ, кытчӧ 1943 годӧ пуксьылісӧ немецкӧй диверсанттэз. Да, это асфальт, ещё хуже бывает. Баитӧ экспедиция пондӧтчӧм коста экстремальнӧй вождение сьӧрті Алексей Власов. Эттшӧм сьӧкыт туй вылӧ сія петӧ не медодззапыр. Овліс и сідз, кӧр нятись куим час эз вермы петны, пӧрӧтліс автомашина да сувтӧтліс сійӧ крыша вылӧ. Аслас кӧртовӧй вӧвлӧ нельки и ним ассямаӧ сетіс — Т-34. То, что танк, он везде проедет, и вот, то есть я сделал, как вы яхту назовёте, так она и поплывёт. Талуння экспедицияӧ экстремальщиккез мунісӧ квать автомашина вылын. Ассиныс вояж нія посвятитісӧ Победа лунлӧ. Февраль 1943 годӧ Коми округ да Кировскӧй область коласісь вӧррезӧ пуксисӧ немецкӧй диверсанттэз. Кӧдзыт погоддя да пыдын лым кузя ассиныс диверсионнӧй мог фашисттэз керны эз вермӧ. Куимӧс вийисӧ асьныс, мӧдіккес ёрттэзнысӧ сёйӧмӧн пукалісӧ вӧрын тулысӧдз, а сэсся сетчисӧ красноармееццезлӧн киэзӧ. Асланыс экспедиция коста гонщиккес пешлісӧ ас выланыс пемыт да уль вӧрлісь быдӧс кӧрсӧ. Что шансов у них не было никаких здесь выжить, наверное. Или сдаться, или... Ну, выбраться отсюда очень сложно. Пешком практически невозможно. Вӧрын волькыт туйез абу, мед мунны одзлань, коліс вуджны и береггезісь петӧм юэз. Блин, промок в момент. Но автомашинаэзлӧн вын, усовершенствуйтӧм ходовӧй да модернизированнӧй двигатель петкӧтлісӧ гонщиккезӧс быдкодь ситуацияэзісь, и ежели техника падмис, ордчӧн вӧлісӧ ёртлӧн пельпоннэз. Быдӧсыс квать часӧн зонкаэз мунісӧ джынсӧ, 50 километра. Ыджыт испытаннёэзӧн машинаэз да отир понда вӧлісӧ кочковника туйез. Места вылын экспедициялӧн участниккес шоччисисӧ да пажнайтісӧ, тӧд вылӧ уськӧтісӧ война йылісь листбоккез. Туй вылын победа бӧрсянь гонщиккезлӧн настроеннё вӧлі бур, чожжыка мунісӧ гортланьӧ и автомашинаэз. Меня завораживает эта дорога, места. Люблю погонять. Но а Алексей Власов вились лӧсьӧтчӧ туйӧ. Сы понда виль маршрут не дзир экстремальнӧй ощущеннёэз да вождениелӧн опыт, но и крайлӧн история дынӧ виль отношение. Дмитрий Буланов, Алексей Никулин, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».